Na ki rasam lei ze, meram ki kone du rau ra du bam gu da, meram ki kone kia ra du bam gu da, zai meram pe du sa keli ra chi du bam gu da, na da mi kena tei sam rang ge, anui na riame, mai ka ma ning zun zun nung a lei, zai, anui chi lung chu ra hangge, mpui mpeu da gene, mpui mpeu kau peu ai, mpui mpeu ngeu tew, chi ze railangbe, nnui se stage ta chi ze. Mai mpui mpeu du nai ting anui na riame, anui du cheu gu da. Mpui mpeu du lei ze, ma ram lei ge se pi la, ma ki ram lei ga, chi kia bi kau. Anui mi kang ne, ma kia mei sam na mang, ke za sia tu kia ta mei bi na. Tani, chuna mi nung ang. Anui mpui mpeu ne, ta ma sui, ki lu ta chok pe na. Chuna te pi za, na nai te pi za. Mpui mpeu kau tew mi si ta kau ni na riame. Aize, cheu na mi mi nung anui, aize, keli aize na. Mi da ke kat, nyang ni be, mi kau kar ga be chang. Mpui mpeu ze anui ne kengau ra na. Kengau ra chang ze mpui mpeu mi du lungkeu peu ne, mtai ge hera bam peu ne rang mei ze, hera pau peu mak ti na, nka, kami, sien zu mak ne. Soitan, soitan ku, anui soitan lei ku mak sui. Azang ne soitan ku ze chi ze, mi kangme ze, soitan zu ni rang yang ge. Ki ba rang mak kau, kesiam ku ya, rang kau chi ze, ki ra, ki ra mak lam la ni mak ka ze. Mai nang mpui mpeu ne ki ge bam lau ze ba mak tau nang ze, mai i ra bang ne nang chu bak tei kau. Kane anui tane, mi ki ge bam ze, mpui mpeu pung king, lefsi bam ne nui ge ram king ne, anui de ki ro, la kong ro bam zi na. La kam kong nang ro i gu nang, nang me tei bam ro i sang da chin chi da. Chi zan sa du da, kane chipau, kang chang hang ge dage, mak chi pui ge nang le re mak zi na. Kangau be i bi ra na dau ra. Kane nang chipau chang hang du nang dage, kechak rangkâng nang da. Kechak rangkâng nang ai zene. Nang dage mak chi ga di zena, kechak rangkâng ki hang du le nai da. Nukri tew gu le na kechak rang su ma. Nang ma ning i ra hangge lefsi bak te, ma ka nu kam rai ne kam mu le. I mak chi i ra di zena, mi ki gene, mpui mpeu da nang ba, ta li ne la mo. Chize, anui ma ning kam ai mpui mpeu kau rang le se mak na, ka te hang te hang ka, anui le ni mi e. Ka te hang lu, mpui mpeu kau pe mak ka te hang ga, matric pe lu, college lu kai da ga sui, matric a kai su pass te da. Dai gu me, dai gu me le le ze, ane college sang sang anui le ka te hang chi la ka. Chize chine ning da wai ta sui. Ga nangnui mai re ge, nangnui le ze, ma anui chîng le ze ma ka lu su anui su ze na na mi le nangnui. Ka chize nangnui kane, acheu le ze ma le su, acheu bam zai ne du nangnui lung keli e lu ze mai ge. Mak chi mpui ge rang kai e, dai. Lefsi du tei ra na, i hi ngau ngau ge, chang ze, kela le ze su ka, kedeu de le bam ze ka tei da, ma tei da le. Anui i lung wang lu ze ne, mi ki ge, mpui mi ne, mpui ta, pai ta tewbe, ma tewbe, lak na chi du, nga mak te, keli ze, ketei ra kau. Aine, namai, mpui mi du su ma, chiam ta lei da. Chi le anui ketei ra kau mak te zena, nang lefsi chi chang na, nang lefsi chi chang la la ta mai na. So, nang ki lu ma ga exhibition tew lia lau ne, ku mai na. Nrui ra le dak pa la ga na mi ne ngam sang ne. A kia ze, nrui ra dak pa lu a kia ze, mpau mpai me la rei ge, kuli cha cha, kudi lu na. Mipuime, mipeume, lak tew bam ze mpau paime mpui du mpeume ki ge, zu mi mai zene, mi chi ma gum ne, mara ta gu gu ze, mi ki gu kelai ne, mi kelak sia lu ge, mi pui zu lu tat lei ge lei ze nang, example, definition dau, chena na story ki chang gu. Ki lu hang ne lei ze, practical a mi chi na, mi sa stage ge, tewchi a nang kau. Nui ra le dak chi a nang gu sam ne, ma kata le chiam ki ge tewchi lak a ne ze, keli ra ge, ki ga le ne, chipau na ma tewchi ria, ni am chi a nang gu. Chi a ni ang mak si lu ra, tew ni ang ge. Ane mpui mi le zang ka pai dak zang ni, na sam le. Mpui mi gua, pe ki ka sang lu dai gu. Ka mi se ze kelak tew ai de yang, ka ne kelak tew chi da de de ze. Kelak tew bam mai de chi ka ki lung tei de. Ketew ka tew lu, chipau ra chiam ma ziak lei tew lu, kilung lei te lei lu, a lu ta lei tew lu, mpui mi ta sara sui de zang ka ne mpui mi ta chang kau ni a. Mpui mi da tew ni lu. Ma da sen ze, chiam tew de, tew da tew mak na, lu ta tew da ma tew na, ma lu ne ke lang de ki tai, de ke lu da o ni lu bam ma me zang da. Chipau ze, anui dage, chipau tew nsam lu ze. Na ting a, suki wang ze, na mi pe lu du, suki wang lu ze ne, mi ki ge, mi ki pe bai ge bam ze. A gum ta, ki bam mai ke tew, de si ke mai ke tew zai. Mi gu school ge, mi gu college ge, mi gu university ge, kau nang, pe ne chi gum ram lei ze. Mpui mpeu ge lei sa lei ai, ki a kau, sang da gum ke tei da zai. Mi kang ya ne, mi so ka nam gu lei ze, guideline tei ze, a cheu gu tei ra lei, kau la na cheu ta ra cheu gu, ma chi a nzi ra kau. Gene, ma chi ka nzi gene kelai kau, ma chi ma ning kelai ge ze, kedei ge kelai kau le. Ka kang kelai ge ne kelai kau mak kau. Mi ki ge, ka kang ke lei, mpui ge ka kang ke lei na, mai ka, mi, Lungang ta ka mi kangma, lungang ka mi kangma, lai kon ya, lu ki pe la officer ring ki kon ya. Lai kon ya, mana ra na, ka ma tu king ka ta di na lu. Here, ministry ko lung tok ke lu ge. Ape ai nang lai pe be, apu ai nang lai pe be. Ka nang be ki tam pe be le pe ko mang wai. Nang mo, nang du. Nang pe bi ka bam le su, man ting la ho ti da. Mai de na che na economic level ke su te ya ma ke na, chu na na mai re he ya na. Chipau pere double double ui ang lu kau. Ka chipau ne, ami ipui pe mi le ze chena mi na na le ze ma pei le, ma ma le ze. Ya, chi lu pei ya da, ka na lu chi pei ya da, le chu man chu ra ba. Pe na mai ku ge. Ipui pe me, na pai le du chi le kia ra, ge pei mi ge. Gari. Pei da, chi le, chi kan ting ma ka chi le, mi ting le ka lang ham na. Pui da, pui da, ya te le, le te le, gari luan da. Gari luai lu nang pei na tau di, amai chang ne gari a tau di sa ku du. Dui na ta ma ko. Tau di na rang kang tu dai de ni. Tu dai de na. Rang kang tu tu ze. Bi kang ki bi ai, ma te bi ai na te sa ku da. Te sa kai lu ze, gari a machine ro da ga. Ya, machine sa ha ma me le ya ka tre, pe me pe lu ai na ga gari le nong su. Ka ma kang ga gi che ra ga chai de. Ma kang che de, su chai de. Ma ka de chai ma kan lo za mai na. Chi ze mi kring ting, nang keu hang lu keu ze, hereu de te lei hang lu ze, mi pi ba, tei chi e lu ze mai. Pe ta tew zi ra gene, ze ze nang ne, nda tei gum de tiang de, nang le zi chiu i keu de, ai na chi ze, nang yang le ka kun ke ba, ai de yang chi, nang lu le ting ra ko. Ai, ka nang ka tei li ke de, ka le su du, tei su du, ani ma, ke ze di lu ga ni, ai gum ku ke da. Ai, ni na pa nang le kan tui ke du ke ra le ze. Ipui pe da ne kia ra sua, in sia da, i bu sing lu da, pa ne hereu lu ra pa ra. I ne, hereu lu lu ne, pa hereu lu chi. Ene, tei pa ze ma ka sia di ze lu chi, mi kung lu lam ma mo lu. Mi ram ne lu lu ipui pe ne lu lu pe le ba ma le ze, ki sia le chi ma ko. Mobile le na ga. Ya pe ta da be na, pa ne ma ka ma, ko ta ne, ko ta ne, te ze pa ne si ze lu ai lu ze na. Za sang de u ma ne, ipui pe ne ma be na, tuk lung, tuk lung le kai ze na. Ai le mi da ke ke. Edit a ja ni character change te da na pa na de. Ba ko. Ai che, ka de na. Nui ka, sui na tinga university ke, ka cham cham ko course me te, ma te ram me da. Course ka me te ma ka cham lui na mang ka. Nang ko course, professional course ang na tinga, te ta ti ben zai de ama me ka ka. Nang BA te le, MA te le, ko na tinga level la, ko ya, i da sam da ka na, ko na, ang ko scope che. Ma ka dei ne ka ta dau la, program de la ko. Ka nang ma ni de nang ne, ka te le, ya ko te, ya ko te, si ko, la, ma du ka ni ni ka le, nang professional ka te la. HS ka ma lu zang ko la, ni ka si de, zai ko. HS ria, generally, zai ka ne. Ka matric ka ma lu zang science te, ne ko stream te, ne ko choose te, ko lu gum da. Tetra bana mi ka, ni kang yam rong an ye de. Ka te yang, ka te yang. Science a ile science te na. HS kam da. Ka BSc te na. Ka te ta ram ki lung wang, pi pe ne te. Chi wang dai ga, red na ku dai ga. Pi pe ta ngo dai bam dai ga. I wang ta da pi pe te te ku dai sui. Ka te ran ka kai lu, ka te lu te chu ai de. Te sa dai sui. Te sa dai wang dai na. Rasam ne ching ka long dai da. Nang ko pung pui ne pe du ching dai da ni. Na ko na na nai. Ni le bu. Adam pui pe me re sui. Ra apo lu habit to ni da ka nang ka mentality. Club te ma na prepare pe. Lu na club to te ba. Ma ka na che ze club te be. Na azam pui le le azam pui rang ni le na club te na. Anui ze future ga lei. Mang nai kelak te lung nai nang lei lung piu rui sui. Mai nang mai kelak te lung ga ta mak tu. Ka chi ze anui lu, na pai ra nang ka ne, lui ni ka, anui na ma nang lui ni he. Kelak te mang ka bam bam na, kelak te ra ze, kedei lei ge, ra ne, ra pui ne nda mai le lu lu pui lei. Ka lei su du, pi mba du te ra ka lei. Ka ne pi mba te ra su ne ting ha. Ipui mpeu kai gene, ipui mpeu da ne i te te ra ka ting ga di ko. I ka tu ne mi kelak sa ra ba hang ne mi chun, ne kelak te ko. Nu rang ne, ipui mpeu lei ze, lung ke lu ze, kelak te di sie mi kelak, bam di sie de ga, mi ta te nei de, mi ngau nei de, ze ngau chang mak keniak mi lung nei de, mi ka dam bai na mi dam na. Sum ze, anui da na ma ta nei nang ka. Anui za, si du nu me lei lei gum de du. Mai, anui pi pe mi du anui ne, lei ya da. Mai ai anui ke lak kam da. Chonai na mai anui pe zai mi du, leader ki be ta ra ka du, mi da ka la da. Zai pe zai ke, babu kedi ko, officer kedi ko, IAS officer, IPS officer ke dui na da lak lak kam le. Anui mai ting ni le mak ti ze na, sonai na nai le, ya le, meram ba kam le tu kai tau le. Ka du anui du meram ma dui zu te la le. Kana anui le chi ze ning chi mak. Te lia ta di mong ka. Mat si lam ne ne. Anui te di kong ka, anui pina mai ki sang ne. Anui kang te mo ba ma ka chi le. Rang ma, la la ka ko ko ba me lo, ko ba ku. Ra ki da rang ba ko mon me le rang ke zei tak cha. Christian ra ki kela sui, Catholic tu, Baptist tu, ma du. Kana pa ka, ka dun bam ne le za zang hera ki le te di ta bo. Spo ra ki zang ka ki ge practice te di, kum da hang chi practice te da ga. Kelo ge bam ra ki na chi a bam ra ki chang du chi ga, chi na intellectual du processing ta be ga chi kum ram ne le za sa ka mi nga chi ge knowledge bam di dong chi ko da na. Bam ke da na. Ka pu ni zang da tei ta di sau di bam na. Keu dai da, lungmang ge bam ni, tew mei ne, chip tei dai da ni, research tei dai da. Hande du, lim du. Hande le tew gu, tew sum ne ze, tew mei mata tew, zon sum de, tew mei ne, lim, ne ka lim, sing la da. Kana nui a chi ze, ke le chi ke le da lim la ke, ngau lu le. Da pa mai ka, ke lim mai ke le ne, ma ke, ko ka ngau lu do. Ko sam ne si, alo de pai ga, che, ki cha ka lu da lu ni. Ni ke ni na. Ne pui mi mram ne ze, ko tei be rei le, mui li mang ngau lu le, are, nang lei ting, nang ting kia tak de rei ge, mung ai de ge, nang mei mak ge, kelei bam du, ma bam nung, ni mang ngau lu te ma mui le ze, li ra ko chi practice ta ne, chipau ze nang chu ne, nang ma du tei de, nang ne tei chi mak ti na, nang ma du le tei chi lak ti ko. Ze nui mak ken ting a de, nui da ge, ai ze da, i ne ning ai de da, ai ze, chine da mai, ning ai du, yang du sa le, ning ne, dam se kam ni du la da, ra, na du la da, zai se sia, sam du dam ni du la da. Kile su du, ning ne, ang king da, ning ne, le du zang king ze ai, zai ni, na, ki du ni na da, zai, ning ne, ra, pe ni da, tam na du ni na da, ai, na du.